Ngaihnak, nami ngaihtu vai ah, Bawi Jesuh ah ming awn ka ning kuchung. Motai ju ke yam lo ngo. Ani no na ku ne na po na ki. Ashin wi ju ke no ka bi vai. Ke no ka bi vai. Thung ni ju a lu yam pe ma na ti ki. Ka om yam ki ko na meng blo pia mo. Am na wi pim ne ba ki ri. Mi kai wi psong ma wi ki. Din ne teng wi yo. Kam bu hia ko a rong lo ya mong. Kam shi nga teng wi yo. Kam bu hia shin ko rong lo ki. Pano ata ti lo lo ya. Na mi chang na wai ka ning ti wi. Kom neng le a wa no. Kom neng le wa no. Thung ni ju a lu yam pe ma na ti ki. Ka om yam ki ko na meng blo pia mo. Am na wi pim de ma ki ri. Mi kai wi psong ma wi ki. Din ne teng wi yo. Kam bu hia ko a rong lo ya mo. Kang shi nga teng wi yo. Kam bu hia shin ko rong lo ki. Na sho ta na ho ka pwi yo. Yung rui kam ku yo na lui la wa. Bi kia pu ang keng om ki. A mi no mi ka. Thung ni ju a lu yam pe ma na ti ki. Ka om yam ki ko na meng blo pia mo. Am na wi pim de ma ki ri. Mi kai wi psong ma wi ki. Din ne teng wi yo. Kam bu hia ko a rong lo ya mo. Kang shi nga teng wi yo. Kam bu hia shin ko rong lo ki. Kang o a i nam shang wa. Kom hu yo lo hu mo ti te no. Nam lo ngong nim te lo ka. Nim te ne lo ka. Thung ni ju a lu yam pe ma na ti ki. Ka om yam ki ko na meng blo pia mo. Am na wi pim de ma ki ri. Mi kai wi psong ma wi ki. Din ne teng wi yo. Kam bu hia ko a rong lo ya mo. Kang shi nga teng wi yo. Kam bu hia shin ko rong lo ki. Siato naw pu i ham min cia khü am hlan ba. Cun ung Papa Shangpughang naw i ah ci? O cun ah akia ung nang Henry Shangpughang naw let that cu, ati naw thung man. Na kiak kä Sakramentu akcang kiak ca kia thei. Na khümah ba na kä na gah khai ni ah ci. Cun ci khätah Shangpughang cu aka khümah law ba hlük ci, thapa cun pheing ya hlük ci ka law netah, a pia kom ta ne, tawi lai ne, htei ghi ne, mü khi yümyüm ciah hmu ta cu, gah püi ne, gah püi ne, ak khü ba na. Acun ah khü na ba ne, tei i ah ci ma, bäih ne, ak khü nak ah, ak khü htük cu ak hnü am khüm pit. Acun ah ci law netah, Henry Shangpughang naw i ah ci ciah kia ung: Nang, Papa Shangpughang, kei ah khan naw kä na om ba vai. Nang ah peit phi ka ngai ba. Nang kä ong let di. Hin ah England ghüng khaw ng'kei va ang vai phi nang kä seng ba. Kei nang hung tukpüi ki phung bawiphya phi kya, siato phi kya yümyüm ah ka ngawn khai ah ci. Cun ci khätah bawiphya siato akda cu Henry Shangpughang hnu läk ne, Papa Shangpughang ah pyein kä ngai ba ki. Cun ung pahtak khang am shah lei cu, i, Papa Shangpughang pyein ma ngai vai, England Shangpughang pyein ka ngai vai ci ne, ling u khätah, acun gui cu läk ne ami ngawn nak, ami k'phu vai käm khüt netah, mih tui nu mä tung acin ah Khritian gui pa sha England Shangpughang pyein kä ngai tuk gui, tu pitpit netah mih tui ah mi va buk gui. Theng kawn ne, acun ah kak phuh law kevek ne mih tui ng'u Catholic gui ah gaw gui. Tu pitpit ne mi va khoh cu ah hung ah. Mih tui cu tui vai hlü ka kia ba ne, hlen ne yu lawng vük käm. Acun ung siato gui, bawiphya gui akda cu Henry ah hnu läk ne, Papa Shangpughang pyein kä ngai ba. Khüm shoih nei ga ci gui mü ca i bo. Bawiphya phi khümah nei ga, siato phi khümah nei ga ci ah. Papa Shangpughang ah pyein di ngai lawk ki gui. Acun cu Anglican athindaw ceng pai lawk ki ara sing ka naw. Acun khümah ah phäh ah, athindaw naw ah hmun ah pei gui. Khanpughi ah pyein kawn ah va ah pyein kä ngai vai ciah, akda naw ah hmun pe ne, ami shih nah. Acun ung ling tuk ciah siato tumat ba om ci. Siato akda om nang kaa. John Fisher ming nak ciah siato naw acin ah Bawi Jesuh naw ang thu ci, a htingkan pum ci, a hawi phi khui kä om kia mi ci, adäng däih ah ami tah a peit ami ci. Khülhin nak kä om ci mü, aci ng'thuh man kia mi ci Bawi Jesuh. Aci ka khätah Bawi Jesuh, Siato John Fisher naw khülhin nak kä om ne, adäng däih ah, akni ah ng'phan khai ah, ami tah ah, Bawi Jesuh ah htingkan awn täng cia Catholic athindaw. Nang Shangpughang naw kä na phuk tektek vai ce, teh shi ne yawn ne a pyein. Nang na ghi lawm dawng ah, kei sha na kia püi ne ce, acun ah John Fisher siato cun phi ak hnü a täm pit. Ani cun phi, siato akda ung ka, ling tu ba ke. Cin ah kyong khui khoi nak ah Sakramentu mä, let hta cin Sakramentu ah phäh ah Bawi Jesuh naw am ce ah, khü ang ngaih ah phäh ah hun pe tuk. Pawih ba ke siato gu cu ami shih vai kä ne, Henry Shangpughang ang law ne tuk ku. Acun pyein hlü cu i ah ka, shin ah Sakramentu ci cu Bawi Jesuh mät naw a peit khätah ka kä Boi Yesu no i a chi, chi a ka kung a, Khampu khu no am don chu, khang no kak pai an thu a chi. Khampu khu no am om go mo. Phe a chong a le ta chu Khampu khu no am om go, yum hi no om chi go mo, Khampu khu am om go. Khang no kak pai wa a chi. A yon teng ke chi a ka kong chi na yang, Adam le Eva a tu lo go mo. Adam tumat le Eva tumat wa a tu mo. Adam ha la Eva tumat phe ka tu. Chu nung, Eva ha la Adam tumat phe ka tu. Che kia le a ti no no i a chi khu. Na ye na tu ba, khom tu ba kia na ngai, nam hi tu ba tumat la ne, hi na nong wa ar si na won tu thung a chi. A chun chi kheta, a chun na, Khampu khu no no i a chi. A i a ka khu no ngen ne ar si i ka ho na wa a chi. Ka khu no ngen ne i bu ka ka lo ki ar si ka ti kha chi. A chun a pia mo. Chun chu, yang a ti no no Sacramento a phu a, a chi na, a hun pe ne, am them thang wi a phu a, tu wi a khu mi na yum bu mo, ak chak chang a phi Khampu khu no am don wi, a ti theng la ka ne, khang nom di tu ne, ma tu ne ka ga kia chi. Chen nung, mi yum a Sacramento, chen chu, let ta chin Sacramento, ti theng na mo, Phe a chong a let ta ne. Koro Boi Yesu a shi tha e ne. Ya kong khui khoi ne Khampu khu a chi su la na chu. Ti theng na ka ka ki khung la lo di ba ka ka ki che a tin don a pien lo. Chen ko na Sacramento let tam don na ka let ta chin Sacramento ko na ya om chi a ka kong. Yahan tik kha boi phe a ka na mo. Chu na boi phe a ka na chu yang chi a ka kong. Boi Yesu no a pi chon na ka a na a pi lo. Chun chu a pi chon na chu ti theng na ka lok mo. A pi chon na a na, a chu na a pi chon na ka a na chu u no a shom chi, Khampu khu no a shom chi. Khampu khu ko na u phi ka shom chi. Chu kia le, Khampu khu ko na u phi ka shom cha kia kheta i a chi lo. Khampu khu no kum lo ne ta a thu lo khale go khu ne a pi chon na ka a na a pi lo. Chu na ana chu, aban ung ya khai a, khom ne ka khana, chi na, tu khu sia do boi pia wi mi chi mo. Ana chu, ana ang pa wi ne, ana ang do wi ne. Chi na da, yahan tik kha mang tup pia na mo, yahan tik kha dai wi ka na. Boi Yesu a shilha ngan am ne, khang wi a pia pion ne ka na mo. A chi na, yahan tik kha om lo. Chen chu, Mati amok dum 16 ung, ya chi, amok yo 19 om chi mo. Nang no khom ne ka khana nak pion ba pion kha, ka chun ka pion kha. Nang no khom de ka khana nak pon chu khan mo pi ang pon khai. Khan mo pim ko lok hon nak pi nam a ka ning pek ki. Nte khok sho wi pang pang no shin chu kam khit khai ni, chia ana a pit lo. Chun chu, yahan tik kha chi mo. Ang hu pi a, yang ana ti theng nak chu i chi kang, khang a shi lo wan boi pia no, Sion lhuk ne, mi mi no pia, nok sung Sacramento chi a pia mo. Boi pia ling om no i a chi, ke no chi na Sacramento ka pia da gang shi lhom chia chi mo. Chi na Sacramento le chu shi na ba ka ka gai na ba pia ka. Boi pia no Sion lhuk ne ak ta yu mo. Ak ta yu pa. Tumat cho gai na ba ki man. Am sha no gai na ba. Shi na yo ki man. Chun chu shi ka chu shi yo ki cho. Shi ki no phi, a pit a, a hu pi a, ti theng na ne da, a chu na ti theng na ko, khang kho a, a pung tu wa phu a, yang Sion a mi lhuk mo, Sion lhuk ne, yung yon ba lhak ne, a hu a, a hu pi ba ya, ti theng na chen, a tin do no a pit, chun chu, ti theng na ka, Sacramento, a hu pi ka ka mo. Ne, a chu nung a, shi na ka ka ki, gai na ba ka ka ki, ti theng na ka ka ki, ki ba ka ka ki, chu na a hu pi pi da Sacramento chu mo. Ka the. Chi na Sacramento chu, ba ta khang no, a yi mo ya, go ge ne, a thui thi te a gang phi, a chu na yum a ka kung, ang yung yon ba ka kung, a hu pi a, a ti theng na ka ka ki, chi ya, ba ta khang no, a mi yum ba ka, ka mo tu nga chu, hi na, yum ba ya, among, ngung yum ba miat ta. Ngu ba phlek mo, hang ko miat ta, pim na ngung yum ba miat ta, ngi bo, ka cheng ko na, a he miat ta wi. Mdun na ta, a he gu na phlek ming yak tu ba. Yang, hinong fuk ko ki phung no ming yak tu ba, hin chu, mi han ta ka gak mo. A he gu chum phi, nang mi na ming thi chu, khom de ka khan a chin, he tok na ta, ngai lhuk ki phung no, ngai duk ki phung no, mi mi ang theng tham chum phi. Khom de ka Khampu, kho ta phung no, i ne ngan a ko kung phi. Ngai duk kha ga kha mo. Na mi ngai lo te ka hi na, na mi ngai lo tu, na mi the lo tu chu, na mi bo ni we. Tu be, a hu pi a, su shang ne, ming pun kha mo. Pani, pani, tani la, ti then cha mo. Amen. Ye tu wai Maria, ang te ma na bo ki ni, Khampu khu ma ni ngam bu ki, hom go nang nang ni pi ni la ki, na ta Yesu na phang ni pi ga tu ki, Khampu khu a nu ti then cha Maria, ha ka cha ki mu ga pa, a tu khu la ka mi shi lo wai su na shan tu pe. Amen. Yesu a bu pi cham lung o, na khu ma. Maria a ti then cham lung o, su na shan tu pe. Bok sa Joseph o, su na shan tu pe. Bok sa khang yo, su na shan tu pe. Pani, pani, pani la, ti then cha mo ang ning a. Amen. RVA Khrong chu on, na mi ngai chok ki wi aban, na mi bo ni, na mi kia a, yai ne, na mi mlung a, ti then kia chia, Boi Yesu ang ming on, ka mi chai yu pe yu ki ni, yai ne, amen.